¿Nájari arhikuarheskia? Ji Candelariaeska. ¿Ka nanisï anapueskia? Ji Tzintzuntzan anapu. ¿Jini irekaxaki Tzintzuntzan? Jini irekaxaka. Tzintzuntzan. Ji úkata úsïnga. ¿Ambe ka ambe úsï? Ji úsïnga plato, trinche, cazuelitaechani. Iámendu ambe mangajtsïni kurhachi. Juchari tata ánchekuarhesïrandi uarhukua. Tsa kurucha nirasïrandi p'ímani, chinchorrochani. Ka ji ya desde que tempunhakia, ya pura úkata. ¿Na jandisï jauarasïnki? Ménchani tsa nirasïrandi chúrekua. Ka ménchani nirasïrandi jurhiakua uarhuni. ¿Andisï chúrekua? Ménchani, porque akumarhu bien jarhaspti. Akuma. Ka nirasïrandi ya p'ímani. Ka jurhiata, jimaka bien truchecha jupinhaaka. ¿K'útuechani? Jo. Jo. Tsa p'ímasïrandi ya uarhukuarhu. K'útuechani. Ka achokichani. ¿Ambeteru? Ka ambekua, kuanasï. Kuanasï. Kuanasïchani. Tsa ya p'ímani. Ka ménkuksï niáni jucha ka ménkuksï ma cazuelarhu jatsiranga churhipu, ka antaksï ya iámendu ambe. ¿Cha kurhandika Santa Fe anapuechani? Tsa máteru ambe uandasïndi. Tsa uandasïndia: Comadre, juraskiri. ¿Ambesïri jaki, comadre? Ísku, kúmbe, ixu jaka. No. Los de Santa Fe. Los de Santa Fe. Ka máteru lado japunda. ¿Ambesïri jaki? Ískuni jaki. Ah, comadre. ¿Ka t'u? Méni ískuni jaki jíjtuni. ¿Naniria? Ji nirasïnga Kukupo. ¿Ambe úni? Sáni ísku ambe. Cuando ya se saludan ellos. ¿Na exesïnki jucha tumbicha, juchani jánguarheni jaka juchari anapu uandani? ¿Ambe pensari? Méni pensarini eska chajtsï bien inteligentes pa uandantskuarhini iámendu idiomecha. Ka cha no pensaripiringa, no uépiringa jorhenkorheni, no jorhenkorhepiringa. Pero cha uékasïnga, no k'urhatsïni, no k'urhatsïni para uandani p'urhepicha, para naninteru uandantskuarhini. Niuaka Santa Fe, ka jini ka ma marhikua uandatsïati: jera inde tumbi xáni sési jáxika, o inde tumbi xáni ikichakuani jáxika, o jera inde tumbi xáni k'arhisïka, jera inde tumbi xáni p'ukuka, jera inde xáni k'érika, jera inde xáni chaparrika, y todo pues van oyendo ustedes. Eka t'u no míteka, pues, sáksïni arhini jarhani ka uandatsengani jarhani ka t'u no kurhani. Marhikueni jámani ka tempunhaka ka nirani jikari k'irani, k'érati anhatapuni ch'apani ka úni ka iámendu. Méni ma xáni tempuchatania ka tempuchatania ka petantania templo. Ka templo ya janonkuania padrino ka nirania petani padrino ka luego ya, este, nirania bandera jimpo ka ma botella para petani, para nirania t'ireni. O, este, jima ya jima táteni tempuchakukia. Sési jarhasti, diosï meiamu ya. Ch'ámu ka ambe.